Sai che... Ciao, Giuseppe! Ecco, ciao, Giuseppe. La zia Lidia! Me sbaio sempre! Senti, come stai, zia Lidia? Me parea de solito de meterme da quela parte de là, seto, Giuseppe? Ah, ma c'hai uno specchio, cos'hai di là? Niente. Le robe stese. Gh'è le mudande de to sio! Ah, ok. Vabbè. Sì, vabbè. El seita a cambiarse! Ah, sì? Par fortuna che no l'è mia salvà. Maria Signor, finalmente te si tornà, Giuseppe. Ah, ok, ok. Sito stà in ferie, Giuseppe? Sì, magari, no, no, no. Sito stà a Ermeso? Sito stà in Val Canonica, a Ponton? Sito stà? No. Che te aspetavo soto le feste par farte i auguri, darte la mancia. Che gentile. T'avea anca un pandoro, Giuseppe. Anche? Oh. Ma to sio se l'à magnà nel cafelate. Ma te n'ò tolto n'altro, seto, Giuseppe. Ah, sì? È che adeso i te li tira nela schena i pandori. Sì. Specialmente quei de seconda scelta. Sì. Sì. Col sacheto trasparente. È vero, è vero, però. Te sè quei che è vegnù fora mal, un po' storti? Un po', sì. Sì, magari, ma i è boni steso, seto, Giuseppe. Sì, son boni, son boni. Lo so che ti te piaxe quel del carton parché te piaxe far l'elmo. Vero, vero, vero. Che te te godei da picenin, Giuseppe. Ma i era in oferta e t'ò tolto uno de quei lì, quei che i à sbaià a farli. Sì, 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 sì. Scolta, ma èlo vero quel che... Cosa? Che i dixe che quei che sbaia a far i pandori i li manda in Rusia a far l'insalata? No. No, ma no, ma no, questa cosa... È vera? Ma cosa stai dicendo? Che me l'à dito la Iole Contabale. Ecco, ecco, appunto. La m'à dito che i posti lì, quando uno sbaia a far pandori, dopo i li manda via, qualcuno i l'à mandà in Montenegro a far l'amaro. No, sì. Qualchedun altro i l'à mandà in Grecia a condir el riso. Gh'è stà anche quei piasè fortunadi, i l'à mandà a Ascoli a farcir le olive. Sì, ecco, sì. Le olive ascolane. A ci ghe toca andar in Spagna a far el pan. El pan de Spagna, ma no, ma... Uno l'è andà in Ungheria a far el salame. Beh. El più fortunà l'è andà a Punta Sabioni a far la torta sabiona. Beh, insomma, dai, fantastico. Ma me sa che è tute bale che la conta la Iole. Sì, dai. Sì, temo anch'io. A proposito, Giuseppe, seto ci te saluda? Chi? Che l'era con nialtri a far l'ultimo de l'ano a casa del Renato, n'ocio al piato, n'ocio al gato. Come Renato, n'ocio al piato, n'ocio al gato? Sì, parché n'ocio el varda el piato, con quel'altro el varda el gato. Vabbè, insomma. Che l'era el fiol de la cugnada del so cusin, de la sia de to poro nono, dai, te lo ricordi? No, no, di' la verità. El Gino Struson. El chi? El Gino Struson, te lo ricordi? No, no, no. Che, scusa? I le ciamava cusì par via del fià. No, sai. El ga na fortuna quel lì. Ah, sì? Parché? Che quando emo zugà a tombola... Sì? L'à ciapà n'ambo, l'à ciapà un terno, l'à ciapà na quaterna e l'à ciapà na sinquina. Anche. Ah, pure? Ma quela l'à ciapà da to sio parché el seitava, me sa che l'era sinquina a man roersa. Ah, ho capito. Vabbè, insomma. Che to sio l'à tirà su na bala da gato. No, dai. Da gato? Ma par fortuna che semo andai da quei de soto parché l'à fato le scale a gato mao. Che se se butava zo dal quarto pian l'era mia un suicidio, l'era un gaveton. Questo è bellissimo. Insoma, va ben. Sì. A proposito de to sio, quando te gh'è tempo, vien fin qua, dai, che te me tachi via do tre mensole. Sì. Che to sio l'à provà a farme i busi, ma l'à fato busi dapartuto, par che ghe sia stà na sparatoria. A proposito. Sì. Èto sentì che i à arestà Denaro a Messina? Sì, sì, sì. No, Messina Denaro. Quel che cantava? Quel biondin? No, no, Denaro. Denaro? No. Che te gavei el manifesto in camareta, te lo ricordi? No, ma quel l'era Den Harrow, che... Salutiamo. L'era 'ndà a far quel lì a Messina, che l'è da le nostre parti, che... Sì, no, ma el cognome, vabè, el cognome l'è el nostro. Ma ci sa, ma comunque i à fato ben a arestarlo. Sì, sì, dai, parché? Del resto, quando te canti in quela maniera lì, no, no, ma prima o poi bisogna che i te meta rento. Sì, no, sì. Ma non era lui. Speta, Giuseppe, ma fate vedar ben. Sì. Sì, Toni. Te gh'è na cera che me piaxe poco. Ah, no? Aia. Le fèto le cache? No, sì. Le fèto bele le cache? Certo, farle bele, certo. Sì. Assolutamente. Sta mia tegnerle de rento. No, ma no, ma zia Lidia. Pasa de qua che te dao le Fave de Fuca. No, è lo stesso, guarda. O vuto la Magnesia Bisurata Aromatic? Sì. Sì. O vuto el Falqui? Falqui, no. Che con quel lì basta la parola, come te disi, te cori. Sì. A parte le cache, el pisin, el fèto belo, el pisin? Sì, sì, zia Lidia, sì, certo, certo. Non è che c'è da... Fèto ciareto? Mamma mia, beviamo molto, quindi. In caso bevi tanta acua dei pisini, sì. Sì, certo. La te fa orinar. E no sta mia tegner gnanca quel. Sì. No. Che dopo te fa mal el Teddy. Eh? I reni, Teddy Reni. Ah, i reni. Ciao Giuseppe, fa pulito, vien a catarme. Ma certo, sì, certo. Dai, verrò a prendere il pandoro. Ma prima che to sio se le buta nel cafelate. Arrivo, arrivo. In collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.